Tengen le, itu dalan. Dong. Oh. Bagiken le. Bagiken le Facebook malah orang terkali, ya. Bagiken, oh, bagiken dah. Boleh langsung bagiken. Ya. Dah lah, send Facebook, Facebook. Tadi beli itu nomor ini. Hah? Kok begitu? Ngoten teng kalak sari. Kan untuk dia, entah apa itu. Ini sudah jelas, nah. Di sini. 12 biji menonton ini. Hah? Wah, enggak. Bisa kita mikir terus hari dah. Kita jual hari dah. Wah, dua menonton. Tadi kan beli jempol ini. Apa cara? Iya. Nah, tak ingin lagi. Oh, ini tadi. Ini tadi. Kita mau bisa deh, oh. Ini kan. Isi nasi tadi dah. Kau matang. Wah, lancar ma deh. Ada memang dari sini lagi. Pulang ke sini. Tengen le HP-mu dahi. Kade. HP-mu da. Takkan kono lah. Kade. Tengen le. Aku tahu. Keluar ngo penonton, nah. Bentar ya, Lon. Dua rantai kau di. Bentar. Gitu. Dia tahu. 10. Ulang-ulang kita mesti tak sering. Enggo tellu. Pasti nuak yo. Aduh. Lebbe, tak laku ni. Enggak pakai penego. Bukan Cina. Oh, gara-gara aku ngo salah nai. Dah ho, judulna ngo tarsalah aku dah ho. Kali di ho, bilang Berutu. Mata, Pak, bukan Berutu. Dua. Air terjun ini. Pas ma. Semoga cepat ditemukan ini, guys. Dua kali ini. Update ini. Cerah ma, kan, le. Cerah. Cerita, satu sampuren. Dengan mudah. Dengan mudah. Tidak naik. Udah berpindah tadi. Oh, laa teridah komentarna. Meter ndai, cik ndai. Mau nyerah ko. Ini kopi tandai. Bagi dua kita, Tim. Mana dia, Bang? Pe, male kuka. Ulang pella bolong. Mana dia mana? Lagi, Pak. Ngoten, Pak. Kan kada foto, ya, Pak. Malah mending ganti foto. YouTube. Kan bisa. Oh, empat, weh. Bagi ngo mbella, ba, weh. Bikin aja, pasang. Kau pasang. Buat gang ini. Ini boleh pada. Gara-gara oda juga. Kenapa? Beta. Jel, ko kan changer, main dance na, Jel. Katana ko kan kawan. Hah? Bagi. Dike idah ko? Tong aku dulu keppe. Aku udah caranya chatting. Bagi ya, tapi pas na ko. Tama iti. No, dike si aktifken ini? Mikrofonna kade ngo aktif ngo? Hah? Mikrofonna. Menter. Oh ya, mikrofonna aktif ya?